Ola dibuha, peraga balu al deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Ba da pa bata rangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habai. O Mauri, mapamalangu gi na ngaramu, bamudutu daki ma talara muruku ma. Na ngahumu na matulu gama bamamadung talara pabuhamu. Na dangu na pahaga ma, na mayoya gama ha, na ati li pawai ma. Na pulungumu yeyaka na mdadi hawaila ta muruku ma. Ya gama bamabuhang parangu ya na pulungumu, tulu ki gama Mauri. Amin. Ola dibuha, na pulung na parangu ta rahna ya wal na tarinungan wasiat na judulna Abu Hikal Dina Na Panaungu. Na paita da tahura tu Matius 23 bajar 37 na mawina na limona. Kupadua dua balung, ba kupakabuak da da anam. Mera na na bimanu, na mapakabuak da da ana na tawawa kapan. Saka da da buhang uma. Ola dibuha, yaka yaka ka ta tana demokrasi ta negara Indonesia ya. Da imang ka makabailang na aturan. Makabunu. Awe wa da wa maneka, sawai ha da wa maneka, ngera na na pata pata na pakalung waingu, ta muruku, ta negara Indonesia. Da imang pakabailangu, da imang pakabunu. Saka yeyaka, na dangu na madama buhangu parangu lipanau. Naka jejalaha da topengu. Da ma aing padau la, taha da pareta. Da da buhang ma, pa da rangu panau. Pataru de na pa tiki da. Pataru de na pa pengu da. Taga da da wai hame na ati da pa da rangu panaungu. Walung ta masyarakat, walung ta huhuan. Yaka yaka ka, da huhu ana, da mahaida da, ba da dadi ina ama pareta. Na huhu ana, da mawotuha, dadi pa ina pareta, da mahaida da, dadi ama pareta. Padahal na panaungu, yaka dika, na mapataka nyagane na makalungu ta muruku. Ainya na padita Yongki Karman ni na ngarana, na matuli ya tahura tu majala Kompas, ta bula patu, ta daungu lorata dombul dua la, na mawina. Na kalara tu tau dangu, na pa da papangada pakalungu, na pa da papahalaku pakalungu. Harus ma bapanawi. Ab mata dina, ab tidi da daung danga dina. Na makalungu, na mapadenungu, da iya nga kabuni ma de. Da iya nga toni ma de. Na panaungu dumana, na pakalungu waingu, kapangada waingu. Kakai waingu wara atu, waingu bela ru atu. Na bani onga, na papataka da tahaga na, na tau na mapanewi ya. Na mapahalaku ya, na makalungu. Mera na papahalaku ya, na majala baku. Mera na papataka ya, na kabanga na mataju. Tahada ni Mauri Yehu Karitu, na tau na mabani onga, na koli mana, na maharui ta muruku, magarti. Mula na bana tebuk ya, bana hikalu ya, na pakalung waingu, na pa muruku waingu. Ola dibuha, aing rahi yalana, na oli da, bana panaudu, bana papeka ngera na papahalaku taka keka na majala ta muruku. Abu hikal inya na panauna da na oli da. Pamalangu ya, kaye ya waingu bela ru atu. Tadane pananamu da na oli. Aban dangal inya na tau na mawong panau. Raihi wal pa na panaung wal li Mauri ye. Abu hikal inya, ab kadengal inya. Patangeli pakalunya na ngahli ni Mauri, dumana na muruku da, na maraihi pakalunya. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, maraha ya ta'ati ma, bampa namu gama waing pulungu mu. Mata kama pangada wainya na pulungu mu. Abtompa mabani dangana na lipanaungu na parangu ma. Raihi walpa na lipanaungu mu, o Mauri. Abtompa mahikalu ya na panaungu mu gama nyiam. Matana kama rangu waing belaru ati, kama pahalaku ya ta muruku ma haing ladu, haing ladu. Amin. Ola dibuha, de nau naka na pulung na parang da ta rahna ya, namu ya kata like, subscribe, kata bari ya tau dang da, tau dang da.